Kiambote, kiambote, ku nkangu wa ukulu wa Ne Kongo. E unu, kia lumingu, 27 de janeiro de 2019. Ampangi zame, e mazono, tukala ye lukutakanu. I dina vo, tuvanika e nsamu kwa atu. Ampangi zame, luzeye vo, lumbu kie tukalanga e lukutakanu, tufwete vanika e matamba kwa atu vo, e o atu kaezidi ko kuna nga tukala, mambu nga tukala mau. I dina vo, e vanika ko kiambote ko tata Lubelo Nzinga. Nzeye vo, e nge ku vata uninanga, ukutwikila e longi, e longi diaku dietoma lwaka, ye mona vo, ukuvanika e longi vo, dio diambu die vonda, kisi kuntwala ko. Ngina vwisa e mbundu, dia matondo muna longi diaku. E longi diaku dietoma lwaka, e kuma vo munwani una nge ntoto, fwete mona vo, e mankaka, vo ka matoma diata ko, fwete vanika e nganzi, e kuntima. I dina vo, vo mukana fo e mikininanga, kanda itwa tala, i ntoto ame. Kansi e longi diaku dikotele, mbuta muntu wa Lubelo Nzinga, dia matondo muna longi diaku. E vanika diaku kiambote ko mpangi ame Antonio Lusevi kweno. E mpangi ame Firenze Ndofula kuna Irlanda. Manu Keva Kikita, Afonso Keva Kikita Ntumitangwa mbuta ame. Dia matondo, Manu Mayala Zakaria. Yandi kutu tukala yandi kuna mambu e zono. E mbuta, dia matondo. Muna ngindu zaku, muna moko twavanika, kuna eto tuninanga vo aleki yaku, dia matondo. Ku mpangi ame Nzolu Vonda, Mama Mafuta, Gilda Kienga, Kienga Kituya, kuna França, Papa Batista ye Mama Inês, kiambote, eno luninanga ku Suisse. E mazono, tukala ye lukutakanu. Kansi, e mambu tuvovele koko, ya i mvula yampa. Ampangi zame, atu akwiza. Tubakidi fulu kia mpa e vava e Brixton, kuna yoyo fulu kia zi contenere. Muna kati, nana ki inange fulu kia mindele, kansi muna kati. Na lwaka vovo, kota kaka muna kati, na seka ke kala, muna fulu kia contenere. Nana twa moni mindele vovo, eto kuna kati tuninanga. I kiokio fulu atuvene kwa governo do Lambeth, wani tuzingilanga eto. Ampangi zame, atu akwiza. Akwiza kibeni. Ankaka kutu, ezidi tarde. Avila, kakele zako kuna nga tukala eto. Kansi, akumbokela, yakembe vo, tuvaikidi kala, mu nzo itwa kwenda, akwiza kwaku nzo. Tukala yau, tuvwanda kwaku, até meia-noite, e zono. Kuna mambu nga tukala, yakamba vo, muna yoyo festa de dezembro nga tukala yau. Atu asia e nzimbu, kansi e nzimbu zankaka mpe zasala mpe. E mono, nzimbu zankaka ngina zau muna moko mame, ikulukamba e zono vo. Nzimbu zankaka tusumba malavu, tusumba yuma isalu. Ezo nzimbu nga zasala, nginanga zau. Ye 70 libre nga vanika kuna sala, 50 kwa yo mpangi Emmanuel nga kavanika, mpangi ame nga kavanika diaka 20 libre. Donc 70, ngina yau. Ezo nzimbu zankaka nga vanika kwa mpangi eto nkento, Bibishi, kakukamba vo, kakutwikila ezo nzimbu kuna conta bancária, si itala zo, nzeye vo, kavanga mambu nga kakamba. Donc, nzimbu zankaka nga zasala, zina koko. Nzolele vo atu, abwisa e mbundu e kuma mono. Wau itwa kuluvovesa, itwa kulukamba vo, mono nze kanda dia ukulu dia Ne Kongo. Mono kimonanga wonga, vo lumbwene mboba ngininanga, kimona wonga ko. Kikala pe fuka ze muntu ko. Kidia pe nzimbu ze atu ko. Kansi mamingi, mamingi vanga nga ntangu ze nkaka, ndina kala ye atraso divangi diambu. Ma mono ngina diaka mambu mame mabanga, ma luzingu mame. Ntangu ze nkaka mama kanda, sisi sisanga mutete. Kansi, na mvutuka muna mama kanda, fwete mona vo maokulu vanga, ngizi kulukamba. Kansi, ko atu kaezidi ko, atu akwiza. Tumwene vo yayi e mvula, e mambu mafwete diata, e nkanda miaokulu mifwete vangama. Estatuto ya organização, se tuvanga yo. Kansi diambu nzolele kamba diaka kwa atu vo, ampangi zame, nana tukwizanga e ku lukutakanu, tukamba e atu vo, kanda. Konso muntu unanga e ngindu, keza vanika e ngindu. Ka disongele ko vo, e ngindu zaokulu twavanika, e ngindu tubaka tuvanga eto, ka wau ko. Ka disongele ko vo, e ngindu zaokulu twavanika, ngindu ze mbote. Ka wau ko. E ngindu ze nkaka, ze kizowa kwani zininanga. Kansi, ka tulendi kamba vo ngindu vene, ngindu ze kizowa, no. Tufwete baka, bosi tusola zo ngindu ze mbote, e ngindu tusala za tuvanga. Zikota mu estatuto. E zo ngindu ze kizowa, se tukatula kwani. Diambu die luzitu kwani. Kansi muna mpovelo, fwete kamba nge atu vo, yayi kanda. Tuzolele wa e ngindu ze ampangi zeto. Maokulu matwavangama, konso muntu kafwete kamba diambu kenanga diau di ntima, e mo mama twavangama kafwete kamba e atu. E kuma, twenda zaya. Konso muntu wina kwa ku Putu, ye diambu diani. E mankaka matwavangama muna makanda mankaka, muna makanda mankaka ka matwavangama ko. I dina vo tulombanga e konso muntu kafwete baka e mvovo. Kakala ye ntangu pe de vova dio diambu kamwene vo mfunu dinanga. Ovo ntangu ze nkaka, e mo mambu matwavanga, ma itu katuzeye mo ko, kansi kanda zavo. E mo mambu, mukuna vanga minanga muna makanda ma atu. Vo muna nzo ze atu. I dina tuvovelanga vo etu, atu, enda vovi. E die nkaka, ikulukamba vo, e luyalu, muna nkanda kasadilanga. Ka lubanzi ko vo, ngindu zetu ze kizowa, ngindu ze kuna tutuka eto, muna mambu mindele na vova kaka awa venge mambu, ka wau ko. E mindele, nzimbu avwanga e mfunu. Yayi vata diau. Nana twinanga e ngindu zetu, mukuna soneka uninanga maokulu zolele. Kansi mambu twazolele nge vo kuna meso mau kamena mfunu ko, kakuvanika lusadisu ko. Disongele vo nge mosi kuna nzimbu zaku ye kanda diaku fwete sie nzimbu vamosi, enda vavi fulu zeno. Kansi, e mundele na kakwikila na kavanika e fulu, disongele vo fwete kamba mamengi kwa yandi. E mundele kamona pe bwi. E mo mambu katwa kukamba, mfunu meninanga. Yandi mundele mo mambu kalenda muvanga. I dina nge diaka vwidi mo mfunu. Fwete mona vo uvene fulu. Kansi na wiza kaka ni ngindu zaku ze vata kuna utuki ngeye. Muna meso ma mundele vo kamena mfunu ko, kakuvanika fulu ko. Disongele vo mono ntangu zezingi baka nge mono mu soneka e nkanda kuna, muna tuka e nkanda kuna meso ma mindele. Na mona vo mambu tusonekene mindele kazolele mo ko. Fwete kwiza diaka e ngindu ze nkaka. Donc, ntangu ivwanga, fwete mona vo ntangu ze nkaka, donc, e ntu. Iyo, ni kuna tatika ni nanga nge muntu, donc, ngindu zivwidi. Fwete vava e lumbu vo yeleka, nge na lamuki, yeleka, yelamuki, ivundisa e mbundu. Ngiza diaka e ngindu ze nkaka. E diadi diambu, mukulukamba zo ngininanga vo, e mankaka ka lulenda muvanga ko. Vo mumona uninanga vo mpangi eno muvanga kenanga e salu, mukuna mona kinanga. Fwete kunkamba vo, ah, mpangi, salu kiambote twavanga. Ka lwizi kaka vo, ah, e zo ngindu ka zambote ke, tusoba fulu kinkaka, tusoba kinkaka. Ndiona mwene vo, kali na soneke kwani yani vo, asobele fulu, kena vangi. Kansi tubwise mbundu. Tufwete kwiziza ye ngindu vo e mundele katusadisa. Atu akwiza kuna, nga tukala, nzimbu zezingi tukele futa. Ye mona vo ankaka, mubakisi nzimbu mu posi, mukana keta lele inanga, kansi. Muna nweto kaka vo tusoba fulu kiankaka, ka wau ko avangilange mambu. Muna vangilange longi, tukala ambuta, tutoma banza. E kiokio fulu katuvene, diakala difioti. Kansi tufwete vanika matondo. At least, tubakidi fulu kivwandile mambu. Twina fute nzimbu zefioti. Twina nwani kaka, e sonekene kaka e mindele. Ti e ntangu akutuvavile fulu kiambote. Kuna yo sala nga tusadile feti, nzimbu atulombe koko 50 libra por hora, katukala ezo nzimbu ko. Kilendi kuluvuna ko. E koko 3 horas, se alomba 150 libra. Mono nzeye vo ezo nzimbu kazimonika ko. Nana lutwa vanika e ngindu vo twenda kuna yo sala, 150 libra kazimonika ko. E yo sala diaka ye kansi lininanga, e kansi e watu kwaku kalendi vanika e nswa koko ko. Wavanika e fulu. Kansi akusonekena vo, nda diaka e koko, e koko diaka ye kansi likaka ininanga. Ye kwasonekena. Muna dio diambu die feti, luzolo lwa Nzambi kwani nga lukala. Akulumune e ntalu. Ezi kutukamba vo tuvanika 25 libra por hora. Mas o preço era 50 libra. E fulu pe atuvanika, ka kuna kati ko, fulu kiambazi atuvanika. Muna yo 25 libra. Kansi ndiona muntu wizi kutuziulila e fulu, yani nga tukamba vo, lwenda sala kweno feti momo mu kati, kuma e momo mu kati kavena yatu kwabakidi yoyo e sala. Disongele vo e ndiona muntu wizi ziula e fulu, yani utukotisa tukota e momo mu kati. Kansi ka atu ko atuvanika e sala. E watu atuvanika e sala, kama vo tukala vava kielo, ka mu kati ko. E momo mu kati fwete kala 50 libra por hora. Diodio i diambu nzolele sikidisa ku watu kazeye wo ko. E kuma atu vo, twenda kaka e koko, twenda kaka e koko. E koko 50 libra por hora. Ndiona mwene vo mono mu vuna ngininanga, kabaka e ntangu keza, ngina kunsonge ndio mfumu vanikange sala. E mankaka, luzolo lwa Nzambi kwani. Mbo i dio i diambu ngakala diau die singiniga ku watu asidi, muna yo encontro ye fevereiro, se tuteta diaka e dioko, tukatula e nkanza, tukatula e mwanzi. Tusikidisa e mambu. Atu akwiza. Ampangi zame, mu kululomba ngininanga, ku atu kakwizanga ko mbote lubokela 07404022327. Luvanika nkumbu zeno ye mbila eno. Lukota mu lumbu muna mambu tutwa vanga. Lwenda vanika e contribuição. Nana kutwa kwiza ko, mbote ukala muna kula. Atu twavava vo atu eza tuzeye vo e mbila mu kuna lwaka ininanga. E kuma ankaka alwaka e tarde zono. Ezidi kwaku nzo. Eza kumbona tumokena. E mo malavu nga masala muna festa nga tukala yau e dezembro. E mo malavu, atu akwizi kwaku nzo, au atu kena mo nwa. Atu kena mo nwa. E mazono kwaku, mo malavu mankaka nga masala. Avo anwa mo malavu. I dina vo kikele ntangu ko, i ngolo ko ze nata e mo malavu kuna festa, kuna reunião ye zolo. Momo i mambu ngakala mau ma kulukamba. Lumingu lwambote, lutoma sala.